आइए, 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 स्वागत, स्वागत, स्वागत सबको इंदर पटेल का वीडियो में, देसी वीडियो, मालवी भाषा का वीडियो। और आपको अपनो इंदर पटेल लेके आपका साथ में चौरा का माल में से फिर उपस्थित है। और आज को हमारो विषय है फदूली पाड़नो। मित्रहुण, फदूली पाड़नो मतलब दूसरा का काम में बिगर मांगे राय देनी, अपनी राय देनी ने उको काम भले बिगड़े तो बिगड़े, ने सुधरे तो सुधरे, पर अपनी राय जरूर थोपनी। दूसरा का काम भले बिगड़े तो बिगड़े, अन सुधरे तो सुधरे, ये रायचंद ना फदूली पाड़ना, इके फदूली पाड़ने ने रायचंद, राय देनी अपनी, बिगर पूछे राय देनी। जो कोई कदी कोई का यहाँ प्रोग्राम रही, तो उकसे परबारा ज पूछे, "क्यों रे, तू कईं बनाएगो?" तो कहे, "खोपरा पाक बनूंगा, अन लड्डू बनूंगा।" तो कहे, "यार, गुलाब जामुन बनई ले यार, गुलाब जामुन में, लड्डू में ज्यादा अंतर थोड़ी आएगो। दोई तो भले हलवाई से जोड़ई ले तू।" अने हलवाई कने पहुंची जाए, "क्यों, दोई में जोड़ीने बताओ जो कितरो फर्क है यार?" तो वो हलवाई जोड़ा जाड़ो करीन के 5000 को फर्क पड़ी रह्यो दोई में। तो हजू ऊपर से न्यू कह दे, "अरे तू तो 5000 म्हार से ले ला, तू तो 5000 म्हार से ले ला, पर गुलाब जामुन कर यार, तो मजा आएगा थोड़ा खाने वाला। कईं लड्डू कौन खाए यार आजकल यार?" हैं? ये फदूली पाड़ना तो इन्हें हर जगह अपनी राय बिगर मांगे दे, इतरा मान की दे। तो एक बार कईं हुयो, एक गाम को बहुत समृद्ध आदमी थो और बहुत जमीन जायदाद थी उका कने, उकी बच्ची जवान हुई गई, तो उन्हें की, "यार, छोरो तो म्हा मनपसंद को ढूंढी के आने के, फिर छोरी को ब्याह करूंगा।" तो उका यहाँ रोज 5-10 आदमी आईन बैठी जाए, इतना बड़ो आदमी ना, अच्छो आदमी, सज्जन आदमी, तो तो उका यहाँ आईन बैठी जाए, उन्हें बात करी कि, "यार, अपने तो छोरा के न्या छोरी देखने बुलाएंगे, जो छोरो अपने पसंद आएगो, उकसे अपनी नानी को ब्याह कर दांगा।" अब भैया, रोज अलग-अलग गाम का आए, कोई दिन सिरोले का आए, कोई दिन संवरसी का आए, कोई दिन साताखेड़ी का आए, कोई दिन बिंजाने का आए, कोई दिन, ओ हो हो, ऐसा सब अलग-अलग गाम से आवे। राते आवे साहब, रात की रात अच्छो राखे वो पटेल, अने सवेरे वो पावणो जाए, जदे उने पावणा में 4-5 लठ दे, अच्छी मिले मिले। वहाँ तक जाए, मेलाने जाए, अने आज इका मारियो, आज उको धोयो, आज उको पानू कर दियो, तो लोग उनका समझ में नहीं आए कि यार, ये पटेल कईं सवेरा सवेरी खसकी जाए कईं यार। मतलब, राते पावणो आवे, जदे उके अच्छो चाय दूध करे, मेवा मिश्री खिलावे भैया, अने राते भोजन करावे, उके सवेरे चाय नाश्तो भी करावे, अने घर जाती वखत उकमें 5-7 लठ अच्छी धपकार दे, तो वो पाछो पलटी ने नहीं देखा है यार, कि यार, ना पटेल की छोरी से ब्याह कौन करेगो यार? गाम का लोग ना न्यू बात करे यार, यो पटेल तो खसकी गयो यार। क्यों खसकी गयो? क्योंकि यार, यो तो रोज पावणा जो छोरी देखने छोरो आवे, उके झूड़ दे, ये तो उकमें दे दमादम, दे दमादम, दे दमादम। अब भैया, एक दिन एक दूसरो आयो सज्जन, एक दूसरो छोरो आयो, उके मालूम कि चलो, अब अपने मार तो सवेरे खानी है, तो वो आयो सांझे। सांझे वहाँ सब 5-10 जना बैठा, अने अंदर से छोरो छोरी आयो ने के, "रोटी बनी गी।" तो रोटी बनी गी, तो पटेल ने उके क्यो ने छोरा के, "चलो पावणा, रोटी बनी गी।" तो पावणो उठीन चल दियो और रोटा खाई लिया। खूब डटीन रोटी खाई। सांझे वो पटेल मीठी मीठी अच्छी अच्छी बात करया करियो। अब छोरा का दिमाग में याद कि यो मारे क्यों है, पहला तो इनी बात को गुणो लगाणो। अने भैया सवेरे उठीन उके अच्छा पोया ने जलेबी ने, ओ हो हो, इतरो बड़ो गिलास दूध को, इतरो बड़ो, हाँ, इतरो बड़ो गिलास दूध को। और वहाँ कईं दूध दही की कमी, पटेल घर, कम से कम 100 बीघा जमीन उनका ने। तो भैया सवेरे अन छोरा के मेलाने जाए, अन छोरो अब सोचे कि अब म्हारे कूटे, अब म्हारे मारे, अब म्हारे मारे, अब म्हारे मारे, पर छोरा के मारे नी वो पटेल। अन उको क्यो कि भैया, जो है तमारे पिताजी के भेजी दीजो, अब बाकी की कार्रवाई हम दो ही समधी समधी मिलीन कर लांगा, म्हारे तम पसंद है, तमारे से म्हारी छोरी को ब्याव करूँ। तो छोरो, अन ऊ छोरो मन में सोचे कि कदे मारा, कदे मारा, सबको यूं ज केतो होगो। तो छोरो कम से कम चली गयो आधा किलोमीटर दूर कि हाँ, अबे तो इका हाथे नी आवे। अन वाँ तक भी उना पटेल ने नी मारियो, तो वो पाछो आयो। अन कहे कि, "म्हारे एक बात बताई दो तम यार, कि तमने सबको मारो न म्हारे मारियो क्यों नी तमने?" तो उना पटेल ने क्यो कि वे सगळा फदूली पाड़ना था। जैसे सांझे वे बच्चा बच्ची ने आईने उनके क्यो कि नी कि पापा रोटी बनी गई, तो वो पटेल उने छोरा के कि चलो रोटी बनी गई। तो वे दूसरा पावणा रही, वे दूसरा भी 5-10 बैठा रही ने, उनके भी कहे, "लो चलो साहब रोटी बनी गई।" तो उना पटेल के वा रीस कि म्हाने कितरो आटो है, कितरा जना की रोटी करी, घर म्हारो, मर्जी म्हारी न तू पावणो आयो न परबारो है ना, चार जना ना के की रे कि चलो रोटी बनी गई, रोटी खाने चलो। तो वे बाकी का या गलती करता था, अने तने या गलती नी करी। इका लिए जो है कि थारे नी मारूँ, थार से छोरी को ब्याव करूँ। तो मित्रहुण, अपन कोई का यहाँ की जगह भी, कहाँ की जगह भी, भले मरिया में बैठने जाए, ब्याव में जाए, सगई पहुने वाला घरे जावा, हमारे हमारी डेढ़ अक्कल नी हाँकनी चाहिए कि कईं कईं बनई रहा है, चलो हलवाई कने, अरे इकमें तो कम फर्क पड़े, अरे यार रसोई बनई लोगा तो ज्यादा मजा आएगा, अरे इकमें अच्छो रहेगो, इकमें तमारो नाम रहेगो। नरा फदूली पाड़ने असा रहे। उको बजट कईं है, उको मन कईं है, उके उका हिसाब से काम करने दो, अपनी राय ऊपर क्यों थोपो यार? असो नी करनो चाहिए। अने असो करो तो फिर देखी लो तम के उना पटेल ने उनके बुरा कर दिया नरा के मारी मारी। तो इका लिए जीवन में हमेशा हमारा अपना यहाँ की जगह अगर कईं काम रहे तो कोई की सुननी भी नी, अने कोई के दूसरा का यहाँ कईं काम होए तो अपनी खेड़नी भी नी। या इंदर पटेल देसी वीडियो चौरा का माल से बोली रह्यो हूँ, रावली का माल से बोली रह्यो हूँ, गाम पुवाड़ला दाई, तहसील सांवेर, जिला इंदौर को निवासी। अने यूट्यूब पे अपनो चैनल इंदर पटेल के वीडियो देखो, आनंद लो। वीडियो कैसो लग्यो, लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो भैया। इंदर पटेल के वीडियो। जय मालवा, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय श्री महाकाल।